Isor ge narba doyong anya binge nulula ge baka, hoge mege gring ai lachinge nuluam chanyum nyika. Anya bu abang buru anyi berme tunglung, silo Darak Hukurbar, malo Good Friday donyi alonge. Krus dapo ge lamta si ngulam mangpah mudo, hugu aing krus dapo lo takting dobe muam bola angge pane. Hingru hingtar la sigamam haso jak bingdi pri namsi ngulam gyopa do, Isor ngulgube hugu hede mangdo, hoge pap luke ngulam rengpi dobe sibe lamta aku mangdum reling pa. Siloge Darak Hukurbar darmo riching rinamsi ngulge Kristen mangjingge koi yigung jaktengam gyotam do. Kujo, ngulu atusuge manggingge lelo suku koi jakteng yigung sam ching dobe rinya lajo. Krus dapo se darak om pium serinam akuk pa. Koi Isor hu tungpa nyi gangda sam rengpi mudo be pau pane. Episi nyilungam darak Paul ge pui pota agar 1 ajar abar 3 luka 6 goda be. Hu nge Abu ge mangdum namam rijipa. Episi nyilung gube darak Paul ge pui pota agar 1 ajar abar 7 luka 10. Hoge Jisu ge sakakum ribo peji namam darak hulunge sija kaya la ridung do. Episi nyilung gube darak Paul ge pui pota 1 ajar abar 13 luka 14. Darak nangkyo upuk aku be krus dapo si lapara doser pepane. Agung ge kitab ge agar 3 ge pap rirap agung perdung bu sam ringing mudo be ripa. Jisu ge sigam si huku ako nyiktukam matum pedo. Gangda ge papam Jisu ge u ayak lo me atusu nge napane hoge nyanyi malang ge kinam kuram yek pakune. Krus dapo si lapang hati so atoram lanyi dobe katam do. Jisu gukpah do koi Isor ge lapang hati nge hapa. Krus dapo lo pabek harek bingbek dobe Jisu atusuam katam do. Jaktang Jisu hu tungpe aku be hado. Hoge yagam aku be rilaila atoram nagap laila lenyi dobe ator lo dagrap dokune. Krus dapo nge nguluge papam bagdumla soitanam maya roko ma. Hebe mabede Kristen darmo ge hapuk dochar loda ngepa. Krus dapo si pap la sigam aolo maya bu apo loda ngepa. Pap dudu atubu loda nyanyi daktar bu ham krus dapo nge nangter pepane. Kolosi nyilung gube darak Paul ge pui pota 2 luke 14. Nguluge papam krus dapo lo Jisu me atusu u ayak lo nacha pane. Hebela pap la sigam lo ngulu sima dobe ripane. Peter ge cho ge pui pota 2:24. Soitanam krus dapo nge maya do. Krus dapo lo papam la sigam rokoam Jisu maya ma. Hebe mabede kantang dek yalu ge ator aolo kam me maya ria pane. Krus dapo si sarso hapung pahi hoge haking lungkingam nachum do. Gangda gangte malangam Abu Isor lagbe hapung pahi mingsu dobe krus dapo nge riji do. Gangda gangte ge sigming genam sarso nge haking lungking be nyi charki ge ui hijum lo pai do. Gangda gangte gube hapung pahi sarso hoge haking lungking nge krus dapo ge ui hijum roko luke hado. Yagam nyiktuk rihak ongne tare achi api hoge hingru hingtar malangsam hogu aing chingnyuk tari ham krus dapo darabe ngulu chingdo. Kujo anyi berme abang buru ata, Jisu Kristo ge krus dapo loke ngulu chingnyuk lajo. As ahak anying achuri nyi changam yanu chikdo be ngulu chingnyuk lajo. Kujo aku asa ge rimur bingmur hoge yagamam changam yanu chingnyuk lajo. Kujo karu nyode artak lo ngulu changam yanu do lajo. Kujo bulu lagbe hingming lajo hiye achipa hoge hingru hingtar hoge ongne tare lo achi dungdo.